Dayenn. Pinpiik. Kimaan Yennu mantik loon tingbouŋ na, li paak ki u tur u Bija yemmir. Wunba teenɔ yada kan kɔɔ muu ni, ŋaan sii mɔk manfokangbennuk. Yennu din ki tun u Bija tingbouŋ na ni a wun bu niib buut ki biirib kaa, ŋaan tinnibe. Dinna Yiisa weira gar tusbanbamma. Barŋanii gbant ŋanna na sɔb wann Yiisa weira nba saa piin ki mɔk sikinimɔŋ yada biaŋinbae. Ki gbanleet na mun want linba tun gar, koo linba pak sinsinn gbant na ni. Ki li be li kɔɔ. U mɔmaan na mantik nyii Luk gbouŋ nie. Yennu want u lomm nlee ki teen durinya. Bia paake ki Yennu din tun u bik durinya ni?